Wø ke wø wiye, be døg pwøj en, kipe cyäng menani, ngäny wa kinni ba cyäng gøn. Ba cyäng gøn. De ángø okob wa en, wa døg en pwøj. Be cyäng mi wa menani. Wuö, yïn a wïy wøn. Wuö, yïn a räädh wøn. Yïn a yïëne wøn. Ba pwøj en a døg wø yïn. Kipe cyäng mi menani. Cyäng menani ba mi. De yï ba pwøj yï wøn kipe cyängani. Cyängani. Wuö, yïn a räädh wøn. Keny-a dhudhi mal kì rëj thøø. Ka rëj nyudhi yïn tyëng man. Ge köbbi yïn kinni kedhi gen, ka köbbi gen jøgi bangí. Ka gï ceg gen. Köbbi gen jini, cyängani thyew, ji a pyër. Yï bï ka rum gen cyëny yïn. Kì cyängani ka be dwögi be kal wöni. Wuö, wïy wøn. Ba pwøj en døg wø yïn. Kiper dhanhø men a wør cyäng men kì yï bëëd mee. Ka nyi pege piny kì bøli. Ka wänyi kwërø nyi yiebø en. Ka nyi lïngø kì møg-a nudø kì wör thyew møg kømmi yïn. Wø pwøj yïn kiper dhanhø menani wuö. Wø pwøj yïn wuö kiper yïdh wøn thyew. Møg-a gïdh yïn, kinni wø lïng wøn møgí. Cwagí, møg-a nyi lïngi wøn. Yï ba pwøj yï wøn wuö. Wø pwøj yïn thyew kipe cwagí, møg-a lïngi wøn di cyängtïn, kì yï nywag men-a nywag yïn ki wøn. Wø pwøj yïn wuö. Wø pwøj yïn, wø døg yïn pwøj møgí. Yïn a Jwøk wøn. Yïn a wïy wøn. Yïn a yïëne wøn. Yïn a jal pwönyi mi wøn. Wø pwøj yïn, yïn a mïdhi mi wøn. Ama bene yïn a nyi yal yel dhanhø møg-a ba gwedø kì yij wänyi kwër. Ni ka köbbi Pitør kinni møgani ba yïn o yal yädhi gen. Wø døg yïn pwøj kipe gwøg mi ba kwanyø kì yï. Ken ba mi wönani wön døj. De wø pwøj yïn kipe døj mi. Jyäg mi wøn, wø døg yï pwøj kipe jyäg mi. Keng-a menani ni mi ka cøli Jwøk wøn kinni men ba ød Jwøk. Wø døg yïn pwøj kipe jyäg mi men-a nud kì yød menani. Ni mi ka jag pëthi wøn, wiy thyew, jyäg mi onen kì ri keng-a menani. Dhanhø men-a lïngø ki wöödø kì keng-a mi men. Men-a kääli ni keng-a. Wiy døjø mi olidh en. O dhanhø men-a nudø kì bøy yøng thyew. A pëggi piny. Wiy døjø mi olidh en. Yïn a wuö wïy wøn. Amen. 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 Riyo ma ka piny. Ma wiye. Jwøge. En a yïëne. Adwøg wa pwøj. Ajam ma ángø a rømmi yïn kinni ójwøk døgi pwøj ki bërgi. De wøn kì yij wun yïëy kì yij run menani. Mal gïn-a døg wø Jwøk pwøj ba keng-a mi gø menani. Ni ka nen wen ki ywa pyël gøn. Ba gïja gïn-a nuddø kì pëthi wøn. Kinni møg-a gwedø en kì yij wäny. Kinni en a nyi ger keng gøn. En oger keng gøn. Møgani ge lidhi wøn ki nying wøn. Kì ri kwøbbi keng men. Kì bang menani wø døg en pwøj. O pwøj thyew ba ki beri ji møg-a ying paj men. Paj men cwøl-a Iowa. Des Moines panani. Kipe panani en a yij gøn mal keng men-a ámuuj yi Jwøk ki beri ji møg-a ying panani. Ákääl yi pani. Pani cwøl-a Iowa. Nywøl møg-a ying yij paj men bënn ge ba gyëdh. Kipe ka min keng piny yi Jwøk, keng-a mi gøn ba døøj-a mi gøn en a nyudhe. O kì ri jam møg-a døg o wiye pwøj thyew ba wun gøn. Men-a pwönyi kì keng menani e pwönyi ka dhøg men-a mëggi wa yi Jwøk. A cwøl wa kinni dhøgge yïe da dhøg, dhøg Cøl. Kipe wun Jwøk menani ci ka lïng yi keng menani ki dhøngani yi ji møg-a wäny yi keng keny. O thyew ci ka lïng yi Cøl. Møg-a yïdhi gen, a rømmi yï gen ki muuj. Kinni ki lïng kì wun wë, wun Jwøk gen ki dhøg. Ba dhøg gen. Menani ba døøj mi Jwøk. Ba Jwøk pwøj wa. Cäng menani ba dägi cäng kì ri cuggi miya kì ri keth. Mal cäng wa nywag kari wun døj. O nywag men-a nywag wa, köbb-a ri ngø, ri gwøg mi wëyi kwërø. Ryeew cäng wa nywag a yï cigg-a weng ki cigg-a nyan, wun døj, de nying nywag bënn ki köddi kwøbbi kinni, dwøg ko Jwøk kang-a nuti ceg. Di cäng tin, yi dägi cäng menani, wø nywag-a yij wänyi, men-a cwøl-a jøli cigg ki dhøg Cøl. Yï dhanhø men-a ba Ócøl, a ba nya Cøl, a ngäny dhøg møg-a kyel. Kenyi kedhø yïn ka yal wäny, wäny kwër. Ka cägi yïn ki cägi wäny, nyingi wäny ni ceth, cwøl-a cäg. Ka cägi kwönø ki wäj møgani, kenyi wädhi yïn ri bïj wäj. Bïj wäj menani en a yij gø ränga wa di cäng tin. Bïj wäj menani nying gøn ki dhøg Cøl cwøl-a jøli cigg. O jøli cigg, nying møgani kääl yi ka døøg cigg møg-a kømmø yi Jwøk keny-a ákääl gø ji gø wäg kì pödhi ri. Keny-a áwänhi gen, ábëëd gen kì yi odar kì run 40. Anan da tyëng døng ma kedh kì yi odar ni, o yïge da nywøl gen ma døng, yïge da kwar gen ma døng. Da ji ma bëëd gen nud ma pïdh, me yïge da run, run ge wäthi, ge nywøl yi odar ka run ge wäthi 40. Kanne ge óbëëd ge ying yeth, ge ying yeth mëë gen, tyëng angøl nam mëë gen, keny-a ábëën yi tyëng Israel wäg ka, kääl ge wäg yi Jwøk. Da mëgg ma bëëd ge pegi. Nywøl nud yeth. Anan nywøl møgani keny-a áwäthi gen odar, nywøl møgani ge nywøl kì yi odar. Ge kuj wøw kinni da nam, ge ca lïng, gø be ge ca lïng, gø ca kal. Ge onen. De nan ge pïdh, ge pïdh angø, ge pïdh yi odar ni. Ni ka be di cäng tin kì ri ryäg men-a ácwöb kì pödhe. Ji e tay, da nywøl ma nywøl kì yeth kem, ka ja reng yi ji. Anan nywøl møgani, ge da jammì ma kuj gen. Mëgg run gø wäthi 12. Mëgg run gø wäthi 13. Run møgani, ba run møg-a ngø. Møg-a keny-a ábëën kömi lääg. Áyud mey gøn ki wïy gøn, ge ying keny me cwøl-a ákyel ki dhøg Cøl. Kyel-a kor ji tyëng ywe. Anan ápïdhi kì kenyani. Wänyi menani, men-a cwøl-a jøli cigg, ba rïj men-a pïdh, men-a nywøl kì yi odar ni. Ba bër gen. A di kwøbbi kinni ji cøng piny yi Jwøk kedi tyëng døng møg-a nud. Møg-a kääl run ge ba 2, ge ceg-a pyëj. Men-a kääl run ge ba 3. Men-a nyodhi kinni koløg da dha men me keny-a ngøl gen nam, run ge ba 7. Anan e wun 40 møg-a ábëëd yi odar, wun ca gwøg-a 47. Path en. Anan, ócuggi bëëd thyew ányöng kì yudar ni, ánywøl kì yudar ni. Ócuggi bëëd kinni men-a run gø ba 47. Ócuggi bëëd yi da nywøl ábïj kì yudar menani. Nywøl ábïj møgani ócuggi bëëd kinni dhanhø ákyel run gø ba 20. Me ócuggi bëëd run ba 30. Me ócuggi bëëd run ba run møg-a bän. Anan jwøk, gïn-a ágwøg gen, gïn-a bënn. Møg-a nywøl kì yudar menani, ki ji-a ákääl wäg-a bëëd ki nun ki nënni ki ba tyëng døng. Bør kenyani. Anan ge cïb piny yi jwøk, ge cwöl. Ge köbbi, o cigg døg löggi gen yi jwøk kì leb jal döng men-a kääl en wäg. Ji peg piny kì cängani, lwöb menani ba lwöb mi cäng ákyel. Anene bär. De kipe ba cäng men-a kønyø yi jwøk. Adwari kinni orëbbi ki, oköbbi ki ji gøn. Gïn-a gï löbbi en a di köbbi kinni, o dhanhø men-a ábëëd e wänyi nuti lïnge. Ábëëd e cigg gø kuj en. O anan o døg, o peg piny, o lïng kì leb men ngø, leb Musa. Keløg a othinh me run gø wäthi 40. Óyud en kinni da jwøk ma ceg wïya. Da jwøk ma ceg maya. Da jwøk ma kääl maya ki wïya wäg. De ángø aköbbi gen? Anan, møgani ka døggi lwöb, othinh menani men-a ábëëd kwïj wøw, ca ábëëd gø ngänyi en kinni, da jwøk ma ceg maya ki wïya. Ogø ceg e di, gø köbbi e di, ba kin ki kin. Anan othinh menani ólïdh, e yie bëëd mayi gøn ge ki wïyi gøn. Kinni maya ge ki wïya, cigg mø, gï bëëd gø mïdhi yi gen. Ágø ba mïdhi gen. Órum kì ri ji møg-a kedh-a thyew. Órum kì ri ji møg-a cwöb ma jwøk ca, ka døg gø cigg ki lwöb, ka døg ki lwöb. Á lwöb thyew ki jammì møg-a göög. Keny-a yïn mø dar menani kì wänyi ni. Lwöb ba gïj me per gøn teg. Bene akääl e kwøb møgani, kinni jøli cigg. Jøli cigg. Ba gïj me per gø teg. Dhanhø aköbbi dicyäng. Ka cingi köbbi ki møg-a kømmi yïn, aköbbi en áwä. Dhanhø áceg yïn yi wun-a ápödh. Ka døg møg-a köbbi en yi wun-a ápödh, ka døg köbbi en dicyängtïn. Ki dhø Cøl, menani cwøl-a jøli cigg. Cinga ceg yi yïn. En a døg ceg yi yïn. Menani kì ba wu tung døg. Wänyi ni keny-a räng wa ba gwed 17. 17 en e gø räng wa, owø ceg-a kwan 14, owø cung a kwan 19. Wänyi ji räng wa, ba nying gøn ki dhø Cøl, cwøl-a jøli cigg. Wa ceg räng kì gwed 17, wa räng-a gwed 17, owø ceg räng kwan 14, owø cung kì kwan pyär wïdá ábïngwen. Bene kenyi ni en e gøn di räng men. Møg-a gwedø kì mal, ogwøge ba nying møg-a yäng mal, ba cigg kipe rädh. Cigg kipe rädh. Keny-a órum wun ki kwany piny, a mëggi wun yi jwøøg wun, jwøng-a cwäj. Ka wu pëgge yije, wu köbbø cyee, wu dwaddi rädh me jag wun ni pödhø ákyelø møg-a bødhi wun. Rönyø wun ngan omyäg yi jwøøg, jwøng-a cwäj, kì kelli wäddi wun. Wu ko rönyø ki ngan pedh, a rädh me jag wun. Rädh ko bëëd yie da kinyi liny me gïr. A ko öd rïp ki jøøg dwaddi ki kinyi. Ma jwøng-a cwäj ákyëëd kinni, jie ko dwøøg pödheni kedi. Rädh ko bëëd yie da män me gïr kipe pyëwe o kedhe wäye kì ri jwøng-a cwäj. A yie kodi dhøg ka teg ma ngenyø ki pe ki men dwøng. Kenyo opegu ic, opegun wïj kömi. Kenyo opege, kenyo opege wïj kömi rödhø ceth. Bëëd yie da wäny cigi jwøk gwed, e kwany ari men a yï kwar Liban. O nyi ränge ki yije ki yethi cäng onene ki kömi piny. O odide ki wør jwøng-a cwäj. O omïdhe mäg aceg yi jwøng-a cwäj bënn. Amen. Men bene kenyi ni lwøb mi cäng men. Bene kenyi ni en a kääl yi nywag mi cäng men. Alïngi yïn ki dhøggi. O yï odøøg käl kömi gøn thyew ki dhøng-a ngänyi na nyi rängi yïn. Ba gïj mø døøj. De nyingi pwönyi. Men-a yï gøn nywag yan ki yïn di cängtïn. Yäng-a ri gwed, yäng-a ri kwan 19. Nyi ränge ki yije ki yedhi cäng, onene ki kömi piny. Anan, ki yij lwøb meneni, lwøb ma nuti kì kenyi ni. Ka ceg wa, en ki lïngi tïn ka rang en. Kì kenyi ni, jwøk ákööb ka be rädh men okïdhi be røøny. Kenyi ówädhi gen piny. Da cigg ma muuj yi jwøk, ma dwaddi yi jwøk, kinni o cigg møgani, kenyi órøøny rädh. O cigg møgani óbëëd á gen, ómïdhø yi rädh. Óbëëd á gen, ógø ógöög gen. Anan kì kenyi ni, jwøk kööb ka ji, ma nuti wäth yi ji piny gen. Kööb ka ber kinni, kenyi ówädhi piny meneni. Ba ángø adwaddi yan ogwøg wun. O ángø a ba dwaddi yan ogwøg wun. Jwøk kööb a wø tung áryew. Gïn-a dwaddi en kinni ogwøg yi ji gøn, ki gïn-a ba dwaddi en ogwøg yi ji gøn. Kenyi orum wun ki kwany piny, a mëggi wun yi jwøøg wun. Anan, ama en ngänyi wøw, en a dhanhø men-a kööb, kinni kò bëëde nuti ki gen. Anan, løg-a nying gen kinni ka wun a yï jwøngni ce be ba jwøøg wun. Jwøngni, jwøng-a cwøl yan, jwøng-a kääl yan wäg, jwøng-a wiy yan wun en wu kääl yan wäg kì pinyani. Jwøngni ce be da jwøøg wun. Ce be da jwøøg wun. Møgani bënn, dhanhø bënn lïng. Kinni jwøøg wun ba men. En a köög. A ceg ki köög men ni ba jwøøg wun. Ka kääl wa møgani yij bëëd mi cøl. Cøl nyi ca kwøb kinni jwøøg gøl gen. O keny-a wäthi kì gøl ni. O gøl ni yudi da jwøøg mø ngeny kì gøl ni thyew. Nënni ba kì tyel mal, nënni ba mø ka kwøbi kì tyel mal. Nyi ceg a kwøb kinni jwøøg gøl gen dwøng. De keny-a wäthi yij gøl gen. Da jwøøg mø nud. Mø ngeny kì yethi kääl møgani. De anan jwøk kire köbbe tyëng cigi gøn kinni jwøøg wun. Nuddi ca köbbi kinni jwøøg wun. Jwøøg wun. Wun ba ge bënn a kømmi. Jwøøg wun. Ka ngø kïdhi be gwøg yi jwøngani? Kedhi be mëggi wun piny. Kedhi be kïdhi wun piny yi mi wun. Kedhi be kïdhi wun e yi piny yi wun. Ayøl piny men-a e yi gøn a bëëd yi kwäy wun. Kwäy wun møgani, møg-a nëngø e jwøk ki piny. Anan jwøk ni kedhi be kïdhi wun e yi piny ni. De dwaddi yïëy dwa be wun ngäny wø kinni ba bene jwøk wun. Jwøk wun, ji cigi jwøk. Ji, a cigi jwøk. Ji cigi jwøk. Kääl Cøl me gïr. Kì yij bëëd mi Cøl. Ka bënn yi tyëng døngø møg-a bëëd gen nud yethi kääl. Ji nyi cigi gen, cigi jwøk mø bän. Møg-a mal gen. Kipe bene jwøk ngänyi gen. Kipe bene jamm-a mal gen ngänyi gen. Nywøl ge cigi gen kinni gïn, ki gïn, ki gïn, bene jamm-a kam. Møgani ba jamm-a ágöög yi bëëd mi Cøl. De anan cigg møg-a dwaddi ba kinni yïn a yøl mey, yïn a yøl wïy, nywøli ge ciggi men. Ámen ba jwøk nyigi. Ámen ngø, a ba jwøk gøli. Anan Jwøk ni thyew gø. Kipe anan a käl, ka be källi ji gø. Anan rum ji ni, ge kääl wøg kì yij odar men-a yij gen. Ka köbbe kinni, keny-a rum wun ki kwany piny a mëggi wun yi Jwøk wun. Rum ge kïdhi ngø, a kïdhi yij piny gen yi Jwøk. Keløg Jwøk kire rum ji ki gøn, ki kïdhi en yij piny men-a mëggi ji ki gøn. Wa a Cøl di cäng tïn. Rume, ge kïdhi kun yi Jwøk. Rume ki dyër, nuddi kì yij pinye. Kipe anan, Jwøk kööb ka ji køn, e rum ji gø gø kïdhi ngø, ge kïdhi yij piny men-a mëggi en ji køn. Ama ge dhudh wøg yij gøn. Anan dwøg-a rum, kwarri ji a dhudh wøg kì yij piny. Kwarri ji møg-a dhudh wøg kì yij piny gen. Ka ge kedh. Ka dër gen nøye, käjj-a kedh gen. Anan kwar gen, Jwøk-a bï be päddi gen. Kinni da piny wun. Ka møgani, kääl gen yi bëëd miye wa Cøl. Cyäng men. Kì bëëd miye men-a bëëd wa en. Da ji me nud, ma kedh käjj me bän kì kömi läär. Kedhe. De da piny ma yij gøn a ci yïn ki käär. Yï rum adi ki ber køn? O nywøli ceg yïn kidi ka ber køn? Yï köbb-a adi ngø ki ber piny menani? Kipe Jwøk köbb ka ber. Yï wa köbb-a Jwøk ki ber piny kì kenyani. Ba kinni ka ber dwøg, ka ber kïdhi ji gøn yi piny men-a mëggi gen, kwey gen. Keny-a rum wun ki kwany piny a mëggi wun yi Jwøk wun, Jwøng-a cwäj. Alor kenyani kwøb kinni Jwøng-a cwäj. Ere døg tøngi kede kinni ba Jwøng-a cwäj? Kipe da jwøk ma mal yi ji kì bøl kenyani. Ma gwøg gen ba jwøk ma mal gen, gen a cwäj jwøk a mal gen. Gen a gwøg. Jamm-a mal gen ba jwøk. Ápa ngø a døøg kwøbbi Jwøk kinni Jwøng-a cwäj? A døøg kwøbbi kì yï ridhi gen kì Jwøng-a cwäj. Anan Jwøk kööb ka bere, kinni ba Jwøng-a cwäj. O ji ni, kwey møgani, da ma cwäjji ki jwøk ma mal gen. De jwøk, en a ji cwäj. Gïnani bad. Dhanhø a cwäj ki gïj me mal en. O jwøk a cwäj a dhanhø, o dhanhø menani mal gø jwøk. Gïj meni ba bad. Gïn-a cwäjjø yi dhanhø, ka re bødhø piny bøl gøn, a en a gwøg gøn, a yod a en a ngø, a malø gøn. De Jwøk, keny-a cwäj gø dhanhø, dhanhø a cwäj en, ka be ri gøn, kinni en malø yi dhanhø. Menani ba gïj me bad. Bene köbbi keny-a Jwøng-a cwäj. Yan a cwäj wun. Ni mi ka bini ki yïëy tïni. Yïëy gwøg a dhanhø. Kipe yï gwøg en. Bene. A gwøg yïn. A gwøg a dhanhø. Kipe dhanhø gwøg en. De ka bini kwøb mal jamm-a mal. Ge gwøg a ji. O ji a gwøg jammì møgani, o ge kedhi gen. O jamm-a gwøg ge mal gen. Ba gïn me bad. Ba gïn me bad. Bene di kwøb kinni, a døøg lor kere kinni, Jwøk wun, Jwøng-a cwäj. Kipe ge cwäj ki jwøk møgani. A jwøk ma cwäj gen. O bene ko jwøk mi dhanhø. Keny-a árum ki kwøb kì wïj tungni, anan ábï, keny-a ba ki cigg cyär, ya ka keny-a ba ki cigg cyär. Keny-a ba ki cigg. Wiy ya døøg ákal kömi gøn. Keny-a órum wun ki kwany piny a mëggi wun yi jwøk wun, jwøng-a cwäj, ka wu pege yije, wu ókööbø cyär, wu dwaddi rädh me jaggi wun ni podh-a kyelø. Møg-a bødhi wun. Møg-a bødhi wun. Bene, jwøk köbbi gen, rum obï mal, yethi pëthi gen ka wädhi piny. Jwøk møg-a gen ki köbbi ki rum møg-a obï mal kì yethi pëthi gen, keny-a wädhi gen yi ji pinyani. O gïj men-a ókääl rum møgani mal. Ba bëëde mi ngøy. Bëëde mi ngøy. En a kømmi jwøk, o en a yï ngäj. Rum obï mal kì yij rum gen. En a kööb kinni, wu ókööbø cyär, wu dwaddi rädh me jaggi wun ni podh-a kyelø møg-a bødhi wun. Mene gïj men-a wiy gen ge kööbe. Jwøk köbb ka ber jammì ying pedhi ji. O møgani ka kömi ge yi jwøk kì keny ki yïn. Pyëwí dwaddi cïb kömi møg-a kwøbbi jwøk ki ber jammì kidhi yin be gwøg. Pathi kinø kek da jammì møg-a cuggi bënn malà ge ba rum. Jwøk be di nyudhi yïn ki pa kinø yïn e yöö me bedi yingi yi ngany wøw. Oliny menani olwøngi yïn ki nyal ki yöö dyërø. Anan gï köbben kinni rööny wun ngan ómyeg yi jwøng-a cwäj kì kelli wun. Cigg-a ceg. De cigg møgani ge ceg kinni dhanhø men-a nud a dwaddi rønyø ba rädh. Cigg møg-a ying cyel ngal. Wu dwaddi bëëni yi jwøk. O jwøk bëëd-a en a myëg. O jwøk bëëd-a en a myëg. Pathi. Anan o ge dhanhø men-a myëg thyew. Kinni dhanhø menani ómyeg yi jwøk kì kelli wun. Rööny wun ngan ómyeg yi jwøng-a cwäj kì kelli wun, kì kelli wäddi wun. Ba, kì kelli wäddi wun. Menani ba cigg. Pathi ryew gen. Wu ko rööny ki ngan peth. Ge kyed ngan peth ko røny. Kipe ge källi ge cigg-a kyed kipe ko dhanhø men ogööb thuu kinni ma nganani ba jwøk-a myegi. O ngø ba ngan peth. De ge kyed kipe thuu me ge gurumø nø. Kinni dhanhø men dwaddi jag wun, dwaddi bëëd a wäd wun. Ómyeg a jwøk, de jwøk ko kan ki dhanhø me kääl e pödh meg, obëëd be jag wun. Jwøk ómyeg ki dhanhø meg ki pödh meg obëëd be jag wun. Da kelli wun. Kelli wun, kelli wäddi wun, kelli wun. Ngan peth ba ngan peth. Ngan peth ba ngan peth. Keløg møg-a gø kälwa yij bëëd mi Cøl di cängtïn. Kì yethi myëri Cøl ba møg-a jaggi gen. Kì yethi kyel møg-a yethi bëëdi gen ba møg-a jaggi gen. Kì ri cigg møg-a røny kì yethi pödhi Cøl, myëri Cøl. Nyi lïng wøn kì yethi wac kinni keløg yï dwaddi opödh wun yod. Yab ki law. Kipe cyängani, a cang yï ba dhanhø døje di ngø. Døje menani ba gwøg di ngø. Ba gø. A cang yï ba dhanhø me kääri di. A cang yï ba kì law, kì bëëd mi Cøl. Kì ri law, path-a yïëy yï gen kinni o ngan peth be o jyääg kì paj me peth pathi. thyew. Ka cigi ni døøg cïb kinni dhanhø men-a obëëd ba rädh. Dwaddi bëëd a dhanhø ma nywøl e rädh wädhi ngø. Wum rønyi ba rädh, keny-a rønyi ba rädh. Wa nan-a nywøl møg-a nywøl en rumø ki røny. Kì kelli nywøl møgani, en di dhanhø men ngø, men okwanyi ba ngø, e ba rädh. Cang-a ca bëëd a dhil wäd ru ceth, kang-a bëën ba path-a yïëy yï gen kì yij kwøb. Cang-a nyelani ca nyum ki nyum di cang ceth. Keny-a nu bëëd ba rädh. Ba wäd rädh de nyum ceth ki nyum. O ngäny ceth kinni nyan-a nyum ba nya Cøl. O gwøl gen ngänyi kì døøj kinni ba ki ba Cøl. Cig ba kinni wäd men okwanyi lawni dwaddi bëëd a wäd men-a nywøl. Keny-a rum jalni ki røny e ba rädh. Menani kì yï gen ba yöö men-a cyëëg gen, men-a gen gen, kinni kuddi ngan peth me bï. O møgani ge kyëw ki møg-a kømmø e wänyi kenyi. Ki ba kinni wänyi kwërø. Ca kwøb kinni, i da cig møg-a ba gwed i wäny menani. I gï gwed en pëthi ji, jur mø kømmø piny. Anan, menani ba yöö men-a nudd kì, a bëëd nudd kì yij kwøb. Yöö a mïdhi gen. Yöö mi jyäg. Ngø gwøg e ji møg akyel, møg-a dwaddi ngø, a dwaddi bëën kinni Cøl dhur kì piny. Yöö a bëën gen, ba kinni bene dyër men-a ngäny gen be Cøl en. Ge ceg-a ör, nyø nywøl gen, mø nudhø ni. Nywøl døg be muuj. Nywøl jur me peth. Ge døg be mëggi räng. Akääl-a nu thin, de ba ji jur. A mëggi rädh. Idha men-a kääli, a mëggi rädh. Kì kenyani, Adam apïdhi i pac. E ba kinni ba bär rädh. Anan agöggi ba ngø? Agöggi ba bär rädh ceth. Anywøl ki rädh. Anywøl ki ge, ay gøggi yïr a nyi gøn. Ma nywøl ki men ngø? Ki rädh. Anan wäd gø men-a nywøl en. Ka wänyi i lawni. Wäd menani ba ngø? Ba wä nya jur, de wïy gø ba rädh. Kì bøl kenyani, bene yöö men-a tyamø, a tyamø kwöng Cøl, pathi Cøl. Kwöng mi Cøl, kwöng-a be ba yïëy yï gen. Mene, bene yöö men-a tyam gen. Yöö a tyam kwöng ni. E ji møg-a rum ki ba kwøbb-a tyam gen. Mene yöö mi tyam. En e kì kenyani. Kì kelli wäd wun. Gïnani agwøg. Pathi jur pödhi kedhi gen. Da böny thyew. O yuni dicyäng, en a thur Cøl piny. Kipe anan agöög ngø? A ba cwøl-a wänyi a jur, cwøl-a Ócøl. Anan kääl-a ngø? Kwöng-a áryew gen a ying köng dhanhø akyel. O köng ni ki ca nyäg kiri gen. A men ngø bi? Akyel ba ke piny. Adi me kwøbbi ken da wili cig. Mene yöö, mene ni kømmi jwøk kenyi. Kì kelli wun. Ka leng leng. Ka leng leng. Ba kinni, bene dhanhø man-a yie yi ji wøn, en a leng wa ya gøl. Cang-a wa jur. De cigg ba kinni møng dhanhø me tyëny gøl peth. Møng dhanhø me tyëny gøl peth. Møng dhanhø me pyël gøl peth. Møng dhanhø me tim keny peth. Keny peth keny gøl. Mene beri kinni ngan-a cyäg. Cigg møgani ba cigg mi ngan-a cyäg. Møgani ba Cøl yi cigg. Ge rumø ki kwøb, o ge døøg kwøb. O ji møg-a nyi kööbø kinni Cøl men-a bëëd gen kwöng gen pär ki kwöng Yëhud. Ya ca yï köög kinni, wänyi men-a ying Yëhud, a mëggi tyëng Yëhud, wänyi møg gen ábïj. Jøg-a köög kinni cigg møg-a ying yethi gen, e ciggi ni gï gwed en twedhi jur. Møg-a nuti kömi piny, o Cøl ba ákyel kinni jur møgani, bene bëëd kinni en a cïb gen ki cigg møgani, møg-a jyäg menani. Haleluya. Ki kenyani kwøbbi rööny wun ki dhanhø men-a ómyëggi Jwøk. Mene keny-a bään kì yij rum møg-a ba gwedø kì yij wänyi kenyani. Ki rum Cølle. Gen ca kwøb kinni ngan-a ábï be jyäg, e røny-a ngø? Árøny-a kweye. Pathi Jwøk a nyi ngø? A nyi cïb gen kinni en a rø. De ge ngänyi ngø? Ba kinni ba dhanhø ngan-a myëgø kwey gen, ba kinni kweye en a nyi myëg. De wänyi ca kwøb kinni Jwøk en a nyi myëg. Møgani gen a kwøbbø yi Daniel. Kinni Jwøk en a nyi röny, o en a nyi päd. Jwøk en a köbbi rädhi rïp, kinni yï tyëng ya mal kì bøli keny menani. Kipe kinni o teg-a nyudhi yïn, o ji kì kömi läär, ya yod gen kì ya ba Jwøk. Kipe wangani, rädhi rïp en a bëëde ba rädhi men-a teg kì wangani kì kömi läär. De Jwøk köy-a en a tyëng kömi. Alidhin. Bene gïn bene tyëng kì dhø rum Cøl. Kinni pathi kweye a nyi röny. Ba Jwøng-a cwäj en a nyi röny. En a nyi myëg. Bene gïn bene yod Cøl. Kì wïj tung mene. Yi kwan 16, rädh ko bëëd yie da kiny liny me gïr, a ko ödø rïp ki jøg, dwaddi ki kinyi. Anan, cigg møg-a ákyel, ka me wäth kì law, teg, men-a jyäg gen, jamm-a ba jamm-a jyäg, ko bëëde dha, ji møg-a, men-a me cïb-a bøli køn. Kinni ji ni gen-a kønyi, kì jamm-a liny, ko bëëd a, wëy bëëde ba Jwøk. Kipe wangani rïp en a yij gøn e kiny. Kiny kì wangani gen-a ba jamm-a liny. Da, gen-a nyi pïdhi ki kiny liny. Wangani yïth mal bøgøn. Wangani bøng jamm-a møg-a døng yie me gïr bøgøn. Jamm-a ba jamm-a liny. Ba kinni, ko bëëd, e da dhanhø, me cïb en kej Jwøk. En a yie nyi kääl-a tyam. En a yie di jamm tyam. Ri ko ku jyäng en, ri jamm møg-a ba jamm liny. Kipe obëëd re, wëgg en Jwøk. Jwøk en a jyäng. Men ba ákyel. Men ba ákyel. Ko bëëd. Ryeew gen. Ama ryeew gïj piny oyudo ama Jwøng-a cwäj ákyëde kinni, ji ko dwøg piny pödheni ked. Anan kuddi, ör, gïn-a ákyëdi, ba kinni, ji ko ngø, ko dwøg en, ji ko yie, o ji døgi ngø, ji døgi pödhi ri. Kipe ngø, kipe keny-a dhudhi, gøl kwey gen-a dhudhi ba kal-a kyel. Kal-a dhudhi bene keny ba ngø, yie keri. Yosep en a kwøng wäthi ri, ya lunyi ben bang, anan dwaddi Jwøk. Møgani, kinni kipe ri wun, ko dø dwøg wu rïp, anan dwaddi na cïb, kinni ji, wiy bëëde ba dhanhø, men ogeng, men onyag ki rum, møg-a dwaddi dwøg ji rïp. Orïp di cyäng tin, ba pödh møg-a bän, mø kedhi Cøl. Cøl nyi ca yïge ki cwøl, kedhi. Pödh na ni døøj. Pödh na ni døøj. Yï. Anan Jwøk kede gen, kinni yïn a yøl. Yï dwaddi gwøg ki bër kinni ji møgí. Gø ko rïp kidi kì piny men-a mëggi ni cwøl. Men ba gïj-a ba ryeew gïj piny. Rädh ko bëëd yie da män me gïr kipe pyëwe, o kedhi wäye kì ri Jwøng-a cwäj. A yie ko di dhab ka ateg me ngenyø ki men dwøng. Ni ka köbbi ya, ni mi ka nywäg ya tin. Pyëwe. Anan ákyëd kipe pyëwe, pyëwe kì ri jwøk. Anan ákyëd ki odwøg man me gïr. Dwaddi bëëd en a ba nyudhi. Jing ca kwøb kinni, tyëng-a kedh ör jwøk. Tyëng-a gwøg ki nyom ör jwøk ya gen. A ba dwaddi ki nyom ki man me ngeny. Da ji me köbbi nø. De ya dwaddi ki kwøb kinni, ka köbbi yi wäny jwøk, kì wi tung tyëng man, kinni yïë ko di man me gïr, kipe kinni en a ba pëji, en onen yi ji kì bøl gen. Ongänyø wa kinni cigg møgani, møg-a ba ciggi kenyani. Pathi gen-a göögø kì kwöng mi cøl. Kwöng mi cøl, kwøbbi man, kwöng mi cøl nuri kyëd. Kipe kwøb man mø ngeny. De wänyi kwërø, en a kööb kinni, kì dhanhø men-a ba pëji, dwaddi bëëd a yïëd angø? Dhaj. Pathi man dhaj. O nyudhi gø ji, kinni bene yöö men-a ba dyër en. Man me gïr, ba møg-a ákyel. Ákyel ki bër men ngø? Ki bër. O ka köbbi jwøk kì cyängani, köbbi ka ji me gi ngänyi wøw kinni kwey gen, yïë bëëd a man me gïr. Yïë bëëd a man me gïr. Keløg yï ka Abraham, yï bï ri Jakøb, anan jwøk ca kyëd, kipe ki ka be keny me nyän, ki ka be bëëd, ki bëëd me nyän. Ge ko mïdh kinni ma kwey-a, kipe keløg mø nø, da ji me nuti ceg gïn me kööb kinni, ma gøl wøn bong dhanhø me nyi bëëd ki thaja kyel. Da ji me nuti ceg gïn me mag nga døgi ngø? Døgi ri gøl gen. Gøl wøn ba gøl jag. Gøl wøn ba kal me yï ki ngø? Me nyöm ki møn ngeny. Anan døgi ngø? Ca døgi en, e døgi ngø, jagg-a rum ngø? Gøl gen. Ji møg-a köbbi geni, ge bëëd thyew. E ge ngäny wøw. Kinni bëëd mi män me ngeny, nuti kì bëëd gen. Dhanhø jwøk kyedhi gen. Kinni keny-a wudhu pinyi ni, jammì møg-a ba dwaddi gø gwøg wun. Jammì møg-a ba dwaddi gø gwøg. Ji møg-a ba pëj møg wun ba gïn. Ákyel kal gen. Ba dwaddi bëëd. Ka dhaj-a mer ba ákyel. Kipe en ba nyudhi. En onenø ji. Wa akor møgani ngeny. Akor ákääl yi yay menani ngeny. Yay møg-a, ji møg-a ribbi cing gen áryew, ádäg, ángwen. Akor møg ba ngeny. Jwøk kenni, jwøk-a akor ni. Kipe akor ni thyew ngänyi gen. Kipe män men-a ying kam gen, gen-a yøl kääl tyëng kääl Israil. Män men-a ying kam gen. Kipe kinni, män menani byeri gøn døgi ngø? Ka bëëd kinni ge kääl yi män me ngeny. Menani ba gïï piny. Men-a kïdhi, men-a kïdhi. Jammì kullu ki ri. Kipe jab. Ba kinni jammì møg-a nuti yï, ge göögi ka bëri ji. Ba wu tung menani. Wiy ya pödhar yi møg-a ba keny-a ca, ba keny-a köbbi ya kinni en a yï gø kääl köbbi nywag menani. Ayøl kinni nyi kwan pyär da bïngwen. Kwan pyär da bïngwen. Ayod yïn. Kwan pyär da bïngwen. Bëëd wänyi kì buddi ceth. Bëëd wänyi kì buddi ceth. O nyi ränge kì yije, kì yethi cyäng, onene kì kömi piny. O dïde ki wøri jwøng-a cwäj. O midhe møg-a ceg yi jwøng-a cwäj bënn. Á men dwaddi ceg omidhe. Ceg møg-a midhe ba ceg men. Á wänyi men ngø be døg-a rang en. Á keny ngø kääl dïde me. Keny ni, o dïde ki wør jwøng-a cwäj. Keny-a kääl wør jwøng-a cwäj. Wør wiy ki meyi. Kipe yuu gyëdh ka runi óyøl me ngeny kì kömi piny. Wør meyi ki wiy, wør wiy ki meyi. Yöö men-a nyi wør wa mëgge ki wëgge. Ba yöö mi lïngi ciggen. Ki mïdhi ciggen, pa then. Anan, cig møgani, ya cig møgani en a odïde. Odïde ki wør jwøng-a cwäj. Meni nyodhe kinni, dïdø mi rädh kipa Jwøk wør en. Dhanhø mene jyäg, kipa Jwøk wør yïn. Jwøk wør yïn ka lïng møg gøn. Yöö mi wør Jwøk. Yöö mi wør Jwøk. Ba ka dïdi møg gøn, ki ka mïdhi møgani, ki ka bëëd gen. Keløg da ji me nuti me kööb kinni, jagø menani wïj gø nø. Keløg da ji me nuti me kööb kinni, jagø menani wïj yie bang pene wïj. Kuj jyäg. Law ba mïdhe kì døøj. Ngan ba jagg kì kenyani yen. Keløg ba jagg kì yij ka ba jagg kì keny-a jagg en. Kwøbb-a kømmi e wänyi kenyani. Ba kinni keny-a räng dhanhø, dhanhø men-a jaggi ji ka rääng en kì yij wänyi kwër. Wänyi kwër menani en ocami kì bëëd men-a obëëd en. Wänyi kwër menani en onëngi kì yöö men-a omïdhi gø ji. Wänyi kwër menani en owïy, o Jwøk wøren. De anan ba kinni path en ocï ram. Path en ocï ram. Path en ocï ram. De ba kinni ngø døøg kenyani kì ram. Kwan 19. Nyawa kwan 18. Keny-a opeg wun, keny-a opege yij kwøm räädhø ceth. Bëëd yie da wänyi cigg Jwøk. Bëëd yie da wänyi cigg Jwøk. Gwed. Gwed. E kwany. Ari men. Ayi kwar Libai okwer. Bëëd wänyi ni kì budde. Kì budde. Kì budde ceth. Ka kwøb kinni kì budde ceth. Ba gïn mø ba bødh. Wänyi ka nyi ceth kì bøl tø ma da nyi cwøl-a ma gïn men. Nya gïn nyi kan gø jam gøn. Ba bødh yie. Keløg kedhi kinni gïn mi a keny wa ba bødh. Kì be ba gïn men-a ngø. Ba gïn a per gø teg. Jam bënn ying-a kenyani. Kenyani keny-a kedhen. Gïn ni ba bødhø kì yie. Jwøk-a köbbe kì kenyani kinni bëëd wänyi ni kì budde ceth. Bëëd wänyi ni kì budde ceth. Á ngø ying budde di ceng din? Ba wänyi ni. Wïn mi a keny ngø ya gøl. Telefon. Jamm-a ying budde ceth. Ba ngø? Bëëd wänyi ni kì budde ceth. Keløg ji opyëj, okwer rød Jwøk kinni ba ting wänyi mal. Ja ko dinga. Da ji mø ko ye ba telefon. Ba gïn mø ba nga. De ba kinni cigg. Gïn-a ceth kì køn. Ba ngø? Men-a gïn menani en a dwadwa. Rudh ka ceth en. Da tøng. Tøng ni nying-a cwøl-a ngø? Kedhi cøl. Nyi bødhø kì yie. De anan men-a kømmi Jwøk kì kenyani. Gïn-a ba dwaddi obødhø kì yie. Ba wänyi kwër. Wänyi ni dwaddi bëëd en a yij wänyi kì yej gøn. Wänyi ni dwaddi bëëd en a gø mïdhen. Ka dhig en kedø gøn. Da dhanhø men-a ba jagg. Dhanhø men-a nuddi. A nenere kì ba kwäyi ma kwäyi ji. Kwäyi men-a ba dyër. O Jwøk wøren. Wänyi ni en a dwaddi yie obëëde kì budde ceth. Amen. Bëëde Røng wa meneni, døøg meneni, ki rang. Bedø wänyi ni, bedø wänyi ni, ni mi ka bedø wänyi ni nuti yuu kwek. En a gø rang gen, kì yethi cäng bënn. E wänyi ni, bedø wänyi ni, bedø wänyi ni kì buddi ceth. Bedø wänyi ni kì buddi ceth. Ki pa ngø? O nyi ränge kì yije, kì yethi cäng o nene kì kömi piny. Anan pathi cäng ákyel. Ma wänyi jø ngänyi an, kömi ngänyi an, yi møg mø kömi pathi. De ka døøg mø kömi wänyi kenyi ni, ba kinni, o nyi ränge, ba ci räng. Ba ci räng. Da en kire, a pa ngø cøl, a dwaddi. A pa ngø köbbi Jwøk kinø? Kì bëëd a yïn a räng. Døøj kinni yï räng a ngan ákyel. Døøj kinni yï pëggi piny, wu yï lïng ka rang wäny. De da gïjø mø dwaddi Jwøk mø ba døøj mi, ma kadh møg-a rängi ngan ákyel. Da gïj mø ba døøj mi ma kadh møg-a lïngi yïn ge ceg-a waj ni mi ka, a ge ceg-a lwøb, a ge ceg-a pwöny, e ba ngan ákyel. Da gïj ma kadh meneni, møg-a kadh møgani, møg-a bëëd ba yïn, yïn kiri. Yïn a rang yi. O, yï köbbi, kì tyel me gïïr nyi bari møgani. Kinni da cäng ma rang wäny møgani, wäny, keny ma rängi kì wäny. Ka yï köbbi kinni wäny meneni, pathi ngan gwäny møgani, ngan ni ca gwäny. Ka yï ka ba yab ki wäny møg-a ákyel. Pathi. Anan gøggi ni ngø? Kipe møgani, kì bøl kenyani, keny-a rang ge yïn. Ge yiel yïn yi Jwøk kì bøl kenyani. Da møg, møg-a ólöng köbbi yïn dhanhø men-a en buddi. De keny-a obëëd a yïn a yal gwänyani. Da møg, møg-a köbbi yïn wëy kwër. Ba bë anø mia? Møn-a bøg Yëso. Aköbben kinni, keny-a rang gwäny. Aja aköbbi di. Kinni møg-a rang dicyel. Kipe møgani yiele, ge yieli. Keny-a rang. Bene men, bene gïn a dwaddi. Adwaddi kinni obëëd a yïn. Ma ya gø rang wäny. Wi ya gø rang wäny. Amen a rang wäny a wal. Da amen rang wäny oyod. Møgani ba kinni. En kire a ba ceg, orang o wäny a en. Keløg wäny ba rang wa, awa. Keløg wäny ni ba yïëbi na yïn a yïn. Møg-a ba jut, møg-a lïngi kì lebi ji. A jut ba ngeny. Ki møg-a ba thum. Ki ba ngeny. Da ka pwönyi pwöny. Møg-a pwönyi cuggi bëëd ba buti kwøb. A kwany dha men-a pwöny, o buti kwøb a wiye wäg. O cuggi bëëd kinni møg-a wiye wäg. Men-a gen a dwaddi ki bëri. De anan, ama bene men-a gø ngänyi en, a dwaddi kwøb kì bøl kenyani. Anan yï ngø, yï döng-a kej, pathi. Yï dhøggi wunyi nya men-a wunyi dhøggi nøg. De keløg a yïn a di kwany pal ni. O cingi ludh yïn, pathi pal me ci lunyi kinni, men yï kømmi yï pal ngan ákyel wen. Ma da pal me nyi lunyi thø pwödhe, da yï me nyi lunyi path. Da yïn, a ci kenyani rang kinni, ba wiya ca keth, a ceg-a kenyi mø. E kwøb møg ge thum-a keny-a møg. Óngø a cï kømmi ceth yi møgø ni. De keny-a kwany ni, ni ka kwany gen ni cøl di cyängtïn kinni Jwøk-a mø Jwøk gen-a kääd. De dïn kwøb møgø ni, ge kääl kun. Ámen-a cï møgø ni kääl a cï ge yi rum jalni, óngø a wë jalni orume keny-a. Tha kwøb ba yab. Men-a kääl kwøb kinni, wäny rang yïn. O rädh, keny-a bëën ji møg-a bödh ki dït ka bëën gen. Cyäng-a ør wë piny. Rädh-a yud. A yud e ma, a ca ngam. Kipe ngweny bøgø yï gøn. Keny-a kääl, keny-a ji ábï a kääl, a kääl wud. Kinni rädh yud. A ør piny-a keny-a mø kipe kyel mi gøn. A lidh wøn. Rädh mene ni árum ør piny, árum ki nywøl. O ba rädh, ánywøl ba rädh. Ko pe dhanhø mene. Yëso a cï nywøl, a ør piny ba rädh. Path ogöög ba rädh. De ánywøl ba rädh. O keny-a bëën ji ábï ceth ge bï ge ngäny wøw kinni ge bï yi rädh. Ge bï yi rädh. Rädh áør piny. Anan keny-a bëën gen, jal-a yud pac, e ba rädh. Ápödhi piny møgø ni, áma gwøg en, ácwøl-a jøg-a nyi kwëëd ki wud, ki ji kwø jwøk, ji møg-a nyi rädh jäg, ken-a ácwöl. Alunye pëj, alunye pëj gïn. Nying rädh kääl bø, ka pëj en. Leja bø kì Masai ør piny, nywøl kì. Wun a lïngi en, ba kinni Masai, rädh árum ør piny, o bï wë kääl, wë kääl akyel gøn. De anan, a cøng-a men ngø, a cøng-a ókwel. Ki ji møg-a nyi gwëd piny, ki jøng-a nyi gøøg. Ge bënn møg-a ying yi kwäj. Ge cwøl. Pëj møgø ni, me ken. Kinni Masai ør piny, e ken. Nyi na kyel dhøg mal kal gen. Nyi na kyel dhøg atur kal gen ni. Kinni mi ka gwede ki wäny. Aköbba men ngø? Aköbba dhanhø akyel kì okwer. Ki møg-a ba gwede yi wäny jal töng. Aka yi wäny mi jal töng men ngø? Aka yi wäny mi jal töng akyel. Anan a kääl a budi, bud töng. Men-a köbbi, kì ri ngø? Kì ri nywøli. O bud töng men-a kääl a thyew. Ba bud töng men-a ócwag mac, raj pyëw mi jalni. Ma jalni pyëw ca lyelø, kinda rödh meg. Ma pyëw olyelø. Ábwøgø. Kinni, a thamme bëëdi, yede kyelø. Me bang ocedhi ji. Aka e wär ki wär dwøng. De kì bang ka bëëd kinni wäny ni gø kujen. Kwøbb-a, da men-a ákän. Ákäl a budi kwøb, møg-a köbbi kì ri rädhi ni. Aköbbi kinni men-a yï nyapaani ni. Akømmi bëëd yi bøgøn. Kì men-a ri cye, en obëëde, en obëëd nø e kwëy mia. Men-a okway cya. Anan-a, a lïng-a me pe dyëw ki riny. Ki pa kinni, ámëgg-a ngø, budi kwøb. De kì bëëd ngäny wøw. Kinda Masai men-a obï. O Masai men-a bï e gwøng-a. Kì bëëd wäny ni opudi gøn. Bi gøggi tïng. En a kär kwøb kinni rang wäny. A yïn. Yï ba kyëdh. Kinni wäny mi, wäny kwër-a ómø løg ki dhøggi. Yï ba kyëdh kinni wäny kwër-a. Árum røg, árum ki løg ki dhøggi. Keløg yï ba lwønge lïng gøn e ceg-a rang, e ceg-a rang a yïn rangí. Ka cïb yï ba cwag ka lïng yïn, ka yïdhi kinni piny. Ca ngø, ca yod yïn. De, yïn ba di kyëdh. Kinni da budi kwøb. Yï ócuggi lïng ki budi kwøb kì yïa, kì bøl keny-a pwönyi yan, di yïn wa døøg yi wäny. Kwøb mø áköög cuggi yïa ki twöj, kì tung, e ge ba áryew, de da dääg gen, me nuti kääl yan. Keny ni göög dïngø, yï kwany-a bud gen. En a kääl kwøb kinni rang wäny. Wäny ni ka rang yi yïn, yïn a dhanhø men-a nuddi ki yan ki keny. Gïjø men-a ni cwøl-a bøy yøng, kì dhø Cøl. Internet. Kì dhø Cøl cwøl-a bøy yøng. Bøy yøng. Yïn dhanhø men-a nuddi wøn kì bøy yøng men. Koløg wäny men-a ni ko rang yïn. A yïn. Rujin yod. Rujin yod. Amen-a nyi kan ki budi kwøb. O yod yïn kì yï wäny. Wäny en onyudhi yïn kinni amen-a nyi kan ki budi kwøb. Keny-a ákööb en ki wëy Yëso. E ngaraj. Akal budi kwøb, ama ba gwed kì yï wäny kinni. Yï kwag wë, leng ri piny. Wïj kin men-a, kipe ba gwed kì yï wäny, ba budi kwøb akal en. Keny-a akal thyew møg-a köbbi ki dhanhø, ana ka cuggi mandhaj ki ruj. Men-a ni rang wäny kì yïa yïn. Ma gï piny men-a døm yïn. Men-a ni ba pwöny mi cäng men cäng ni. Kinni koløg wäny Jwøk ko rang wa. Kì døøj e bënn ko. Wøj cuggi wïj. Kì yïn mø bän. Wïj men-a ni ogwøg di cäng ni. Ngø kømmi Jwøk kì yï wäny kì beri. Ngø kømmi wäny, møg-a kømmi wäny kì beri kì beri ngø. Bong dhanhø, me ba lwøng ki ruj. Kì thong lab keny ni, ta dhanhø ákel kedi ba. Ngan a jak e wëy jwøk. O wäny jwøk nyi yelli kì wëy, e wëy kwër, wëy jwøk men-a ni. Ka olwøng ki wäny ni kì yïth cäng. Ka olwøng ki wäny men-a ni yïth cäng. Men-a men ba cuggi ruj. Koløg yï köbbi kinni yï kidhi jwøk. Anan yï ca kwøb kinni amen. De wäny köbbi dï ngø kì yï kwøb kïdhi? Tyëng man møg-a gø gwøj piny-a jwøk. De wäny köbbi dï ngø kì yï tyëng man? Anan ka köbbi dhanhø men-a köbbi kïdhi kì men-a tyëng man møg-a gø gwøj piny-a jwøk. Á ngø bï? Ca kwøb kinni amen. Pyëwí mi. De á ngø kømmi yï wäny? Koløg da tyëng man, da ji ma gwøg ngara ji ba tyëng man. Wäny køn-a møg-a kì ba møgani. Koløg yï kuj wø. Á ngø ko bi jwøk ri møgani? Yï ócuggi løg ji mø kuj wäny. Gø cuggi løg ki løg mø bän. Kadi kwøb mø kømmi, kadi jammì cwöb. Cang-a ken men-a ni. Men-a muji jwøk kì paani ni. Koløg kwøb ken. Kì wäny kuj ji. Gø cuggi løg løng wäny kì gø. Gø cuggi løg, ki løng wäny kì gø. Gø cuggi rum, ki rum wäny kì gø. Cwag ngan pädhi, cwag ngan rac col lïng yïge ki ji mø bän. De keløg wänyi ngänyi yïn, yï ba lwøng ki ruj. A cang a løg kenyi løg ki thyew, yï løg kì ri ley wïj men okäli cwøg. Keløg yï ba ókwër. A yï ba rang wänyi ni ba rang yïn kì yïth cäng bënn. O keløg nywag mi ki wëy kwër ba køn thyew. A cang yï rang ki wänyi ni kì yïth cäng bënn. Bong kì men ogöggi yïn. De dyër ba kenni. Keløg wëy kwër yï møgani gø yiel yïn wëy kwër. Yï tyäng. Yï tyäng. Pyëwí ko reny, ka di gïn døny me gwøg jwøk. Ki peth, ji møg-a peth ki reny. Keny-a ya, keny-a áyied Yëso ki ji møg-a del ki ram. Yëso gø ji, dhanhø yiel gïnyi ram rik. Yëso peth ki ca reny, wänyi köbbe di ngø? Jwøk ko ya ba jwøgi, yan yiel yïn kì ram del mi. Anan jwøk a bënn ka yiel ko dhanhø men ram del mø bän. Ji møg-a rang wänyi ni, a pwönyi wänyi ni, jori ki ca, peth ki ca reny, ki ngan-a yiel dhanhø kì rej ram del. O wänyi ni ca kwøbbi kinni jwøk okø ki ya en ba hakim men oyiel yïn kì gïn men ram kì ri. Wänyi ni ca kwøbbi kinni ya jwøk en ocyëdi wëy ngan rac wø kì ri dhanhø. Keny-a bënn en ka cyëd gø wø mung, ka cyëd gø cam ni wø. Á ngø kwøbbi ji? Á gwøg ki ba jang, jang, jang wëy løø. Pwødhø. Cang wänyi ni rang yïn. Møgani tyëggi ki lïng. Cang wänyi ni ngänyi yïn bënn gøn. Cag kì wänyi mi cag gïti, pïti, nyuudh. Gwøg wëyi cwøg cøg. Kì rej bëëdi. Ka cudh. E jammì møg-a kømmi yi wänyi ni, ka gï lïngi yïn ki yïdhi. Ka gï lïdhø yïn ki wangí. Ba ngø óbï? Yï ca kedhi wänyi me ca kedhi me ca døgi käl. Kinni møgani madh ba gwed wänyi man ni kinni kwøbbi ni köbani. E kwøbbi ni gï møg-a käli yïn. Gï käli ni dwäre kinni møg-a jamm-a ágöög en. O gï köjji piny. Pwødhø. Kipa ngø? Ngø gïn-a áköög? Áyieb nying ji møg-a ba cøri Yëso. Ba gwed kì yij wäny. Kì ya ba jwøgi men oyieb wangí yïn a ba cwø. Jwøgi yan oyieb yïdhi men a ba mïng, yïn a ba mïng. Møgani ki ba gwed kì yij wäny. Kinni jwøk óbï. O keny-a óbëën en, ji gø di ngø? Ji møg-a ba cøri nying gïn oyieb en. Ji møg-a ba mïng yïdhi gïn oyieb. Jamm-a räm dël bënn en kì ókël en. Keny-a ábëën Yëso, keny-a ágwøg møgani. Keny-a ágwøg møg-a ba gwed kì yij wäny. Ji a cingi yud wäny. Pwødhø mag liny kedi yø. De dhanhø men-a áyiel. Ánywøl e ba cwø. Áyiel. Kì ri cøn mi gøn. Áceg-a köbbi kì men-a jal áyiel yïn. Ba ngäd orøg. O yïn ki mayi ki wïyi wa tyëng. Yï nywøl e yij orøg. O yï ba ngäd orøg. O ngan-a áyiel yïn, a kømmi yïn. Ba ngäd orøg thyew. O ji møg-a köbbi kinøg. Ba ji møg-a cingi di wänyi ni. Wänyi ni ca köög kì ya ba cwøgi. Yan oyieb nyingi, yïn a ba cwø, yïn a ba cwø. Anan ka gwøg gïnani. En a käl jamm-a räm dël bënn. Ka bënn en ka käl jamm-a räm dël ji, ka käl gøn. Ji ábëëd ki rang-a wänyi ni. Møgani kømm-a ka kwøbbi kinni wänyi ni ócuggi bëëd ngänyi yïn. Ki raan møg-a ying ngej gøn. E ka ágöög møg-a ba gwed kì kenyani, kì bang bëëd wëy jwøk ki tøg. Yï ca gwøge dïngø? Yï cigg-a ruj. Yï ca gwøge, yï ca dhudh mal, yï ba ngäd män. Me man ngø? Me man kwøb jwøng a wäny gø nudd kì cingi. Ba gïn me yod. Kinni wänyi nudd kì cingi. Wø møg-a yel wänyi ki ngänyi yïn. Kinni Jwøk ba Jwøk me nyi muyø ki yod dël. Anan ba mø ngänyi kì wänyi ni. Anan, da dhanhø ma neng ki yod dël Jwøk. Jwøk ba Jwøk me nyi nyäg ki canwang. Anan a dhanhø ma gyëdhi Jwøk. Ákääl wøg Jwøk kì canwang menani. Ma møg-a ba gwed yi wet, kede. Da dhanhø ma rumø gyëdhi Jwøk onene kere. Ni ka köög kinni yï ba gyëdh ka ákedhi ni wøg. Yï ba gyëdh ka ábëëni ød. Anan møgani ki ngänyi yïn kì wäny. E ki ba gwed. De da dhanhø me nudd. Møgani ki ogöög kì ri bëëd mi gøn. O wänyi ni nudd cingi. De yï köbb-a dïngø? Kì bëëd dhanhø men-a a nen jamm-a ágöög Jwøk kì yij bëëd gøn. Jamm-a ákømmi Jwøk kì yij wänyi ba gwed. E ka ba jamm-a ágöög Jwøk. Ka mø alunyi ki bënn mal yij pyëw. Men-a bëëd kinni per gø teg. Kinni pwönyi mi tyel mal. Mi gwøg mi wëy gwer. Per gø teg. Wa kì witung nywag men ni yø cung kenyani. De bwat kì døøj. Møg-a par yan kì kenyani ba kinni, pathi kwöng Cøl-a ci wil. De ba ciggi Jwøk møg-a ágwed en. Pëthi tyëng døøng. Áwang. Ciggi møgani gen-a ci tog piny. Kì ri kwøbb-a tïn. Møgani gen døøg dwøng mal yieg. Kì ri kwøbb-a tïn. Kinni nya gïn thinh kääl thïn. Ogöggi ba yöö, kinni okadh onywøl kunani, owän onywøl en. En obï odhur ngø? Odhur kwöng ni piny. Ryeew gen, ba buti kwøb. Ba møg-a møgani thyew ki nyudhi yan. Kinni ryeew kwøb ya di. Kipe kwøb da ji me lïng. Gø cuggi lïng ki buti kwøb kì ya. De kwøb, kwøb yan thyew. Kinni yethi kwøb, dwaddi yal. Ya ki wek. Kidhø medø. Kidhø medø, kipa nuddi ki wøn kì yij dël, kì keng wiye, nuddi ki wøn kì bøy yø. Kì wiy ta wiye, yï ba dhanhø mø døj, pud per gø teg. Di cäng, wänyi kwer, ba bëëd ni gïn cingi di cäng bënn. Wø meni ba di cäng nen, di cäng wëy. O bung dha ngäny wa kì dël, wa ji kì kömi la kenyani. Bung dha men cam wänyi but, en o cam, i tyel atyel. Wänyi per ku yïd wa, kì ba cäng Jwøk kere gøn. Anyi yan ayen. Wänyi lïnga ki buti gen. Buti kwøb. Kwøb ba mø ruj en anaj. Keløg ba buti kwøb. Kegen en ngäny wa. Mø keny-a bï ca nywag jø møg-a bï mal ba. Gïnyi per gø teg ki ba. Wa dwa kwøb tyel wänyi ben gøn. Keny-a jøl cigg. Kì bëëd rïc men-a kembe kwany piny. Amen. Jwøk cigg. Kì bër orøn. Bëëd wänyi nut kì bur køn yïdhi cyäng. Amen. Yïdhi cyäng bënn. Amen. E ko, ka bëëd rïc. Kidhi gwed Joshua, gwed 1. Keny-a kwany lawi Joshua, keny-a kwøb-a kwany ji, a jak, a ceg thyew. Amen. Kidhi wänyi meni dwa bene ceg, kì bur gøn, dwa ru bene mwøl, kì wa. Bene dwa ji ko kala gøn. Amen. Keny-a kadh yeth cïg nyan. Timothy bene bo kwer. 2 Timothy gwed 3. Timothy cïg, kì bere wänyi men, kì bere nuti ceg yeth cyäng. Amen. Ba pa ngø, ba pa tyëny, ba pa pwöny. Amen. Bene na wiy thyew kì jø ngänyi kwany. Amen. Kì løg gï ba räth, gï ba jak, gï ba okwer. Wänyi men dwa bere nuti gi ni, budi yeth cyäng. Kolo wa ji mø dwa cam, mø dwa ngänyi kì cam, mø cam mø thyew. Wänyi dwa bene. Ko jammi Jwøk, ko jammi mi gøn, omi ba kwac kì pa mø ga ci blek gøn, wiye di cyäng. Kì bere wa ci chøl, kì pa wa ba ruc. Kì pa tum mø bal, kì yeth mø bal. Kì pa byer kwøb ko yie. Wa beny pe piny. Koro tha kwøb yode yie. Wa ba ruc kì yie mø bal. Wa keny men bene keny yie ba nyinge, o dyer me Jwøk. Jur wa. Jwøk ko ba dingø kì beri, yin kiri, angø köbbi Jwøk kì beri. Jwøk ko ba dingø kì bere wa jure to la chøl. Jwøk ko ba dingø kì bere pinye. Amen. Caga kume men ni ko mwa, Jwøk ko ba dingø kì bere kume ni. Kì pa loge Jwøk tøg, dubi loge ngø ko la men. Ko jam mø Jwøk dang ba yo mø ngeny men o, u medi yi. Wa kwac. Kì pa wiye, u miye, wa ke kwac. Wuö wi wøn, yï ba kwac kì pa døjø mi, kì pa dhwøng mi, kì pa marøw mi, kì pa cïg mi wuö. Kì dyër wänyi mi ka nya muji. Pa tha gwed kì pa yøw. Pa tha cïg kì pa yøw. Dege muj yin a møge tyëny. Møge nen. Cïg ni a ceg yin kì bër Adam keny-a bak. Yi köbbe en, o cïg mø dwäni kì gwed yin yethi pyëdhi wøn, yethi rum wøn. Kì pa møgi, bene gen okur wøn, yi kömi la keny-a ni. Kì wudhi tum ben. Wi nyimi wøn møg-a bï wïj tøw, kì wøn di cyäm. Møg-a yi kemi kì wøn. Wuö, møg-a nyudhi wøn di cyäm. Wuö kedh wøn. Wuö didh wøn kì pï piny kì bøli. Wuö yi tabi, yeb wøn. Wuö kì bø kì jammi men a rum yi pyëth kì bër wøn. Ku ngan keny-a wänyi mi gø kuji ji gøn. Pat kì ceg bër wänyi mene ni, koro bere nut ki en yethi cyäng. Pa tha bere nut yøw, di dwa yal gøn. Mini ka pe kì cam. Ku keny-a kedh en, e yi kengi. Ku yït, kì na ngø köbbi okwer. Amen, o ciji di cyäng, kì møg-a ji wänyi. Di wïj cedh-a yie, kì na ngø köbbi kì bër gøn. Wu dyër mi, wu bere na ko kì bër gøn, kì wudhi tum ben. Kì løg-a gï ben tyër kì köm la keny-a ni. Bedi yungo, bedi medi pyëw, bedi døøj, bedi dhwøng, bedi pwøj, wi gø kwany en, a mø kär kì ji wänyi mi. Ni päd kì bër kì cam wëy. Ni ka päd tyëng Galatia, kì lë pøøg. Kì cam mene ni ba kì cam päd kì teg. Ka bere wëy wø teg. Wëy ca bere thyew wø teg. Köm la keny-a ni. Yi ba pwöj kì bër wødi. Kì møg-a nyudhi yen kì ji wänyi. Kì møg-a kodi yen thyew. Kì ji bër ji wøn. Møg-a bër gen a or wøn. Kì we jir mi, bed a en a gøg, bed a en a kööb. Wi nyimi wøn a kwac yin kì ceng mø bøl wen. Wi gø kur yin. Ka wi gïth gen bed a ba kien. O møgi lïngi gen. Wi gïth gen bed a ba yieb. O mø kømmin, yïd gi kaj gen, keth rum gen. Wi nying gen bed a ba yieb, u gen nen gen. Wi bed a møgi, o nen gen wuö. Wi dhwang, ki me røw, ki jiäg, ki mät, mi Wïy, ki Wäd, ki Wëy Kwër, wi jiäg. Amen. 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 Ko jammi Jwøk odhwang ba mi gøn, wuö cung kì keny ani. Ceg kì ceg Jwøk men obï. Kì løg wurge ko thyew. Ma yud kì ceg Jwøk men a pödh ken wurge dhil bëën mal gø lïngi yöö ka yi ngøj keng. Da ring ngäj møg-a akyel yi thyew. Da wïj tau, ko da yij keng. De mi kenyi kedhi ngol wïy. Da bøl kenyi pega wïj tau, wa ka ka bu cam. De kenyi kungin yij kal. Da luo mød. Jammì gø kenyi keng kenyi ni. Ko lo gø kwäj ka bere ji. Ko lo da dham dwa nywag mø gø. Bø yøng, bere ba yep. Mø gø nywag kì bø yøng, ko bere ba pwönyi kere gø. De men ni ba ød wïy, ko da mø gø bere gi ngød kenyi kere gen, to mø ke bø yøng. To mø bere ji, møg-a wøn jøt, a dwa nywag kì wïy gen, bene mø ni gïn olwøb kì jøt kenyi ni. De mi ka yïe wøn, obe ba kam kwan ceng 10 ki 12. De nywag, men onywag kì bø yøng, ba kenyi cung wøn, ni wø ca ceg ki pwöny. Wø ca ceg ki nywag, bene mø ni kere gen, en onywag wøn ki ji mø yi bø yøng. De møg-a akyel yi, a kan møg-a pëth. Gø bere gi keny wïy, gø cög-a keny wïy. Gø nywag ki bø yøng. Bene møg-a ba gø nywag thyew gø ngäj wøw. Ki pa nywag wøn ki ji bø yøng, de keny a ceg wøn. De da ji, mi Jwøk da kwøb ki gen, de ji del. Wøn en ka yïben ki ød mi gøn, na kere be ki ya ka gøl me ya, ya ka gøl wïya. Pa de wïj tau di yay, o nywag møg-a ba kan. Among yi cog ød ker gen. Among yi cog ød ker gen. To da ngäj jun anen. Ko lo ga nywag ko ca ker gøn. A bøl ke ji pwöny. Wøn gì da jammi ma gø kì ji ken. Ba thyër wøn kì ji bø yøng. Pa bere ji bëën. Ba kan mø gø ker gen. Ko jammi Jwøk, ko jammi ba mi gøn, ngan a bï ji del, bene a bï ød wïy gøn. Ni obene be ke mal Jwøk ki bene en, de bï ød wïy gøn. O meni ba mø gøn, bï wïy gøn. Bï gøn wïy gøn. Wi me røw mi wiye, wu kwayen, kuren kì ceng bøl en, wu yït kì ceng gwøg adäg, kar gwed me dhø cøl. Wu døg yït kedi kì ceng gwøg angwen, kì yij møg-a yal yi gweny. De wi døj mi wiye, wi jäg, wi kum, yït ko yït a kedi. Riw madh.